First of all, before starting of our games, we will devotion in short way. Everybody, please follow me. All of you clap. Okay. Everybody, join your hands. Close your eyes. Bow down your head. We will all pray together. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. May you be happy. You may be happy. All living beings be happy. Sabbe sattā sukhitā hontu. Sabbe sattā sukhitā hontu. Sabbe sattā sukhitā hontu.